हेलो, मारो बाबू कई करी रो? बाबू हुतो का? बाबू रे, कई वई गयो? कई ताव आई गयो? कई ती आई गयो ताव? समर सर बुज्जा खादान री आयो कई? तो इलाज करायो कि नी करायो? करायो। कणी डॉक्टर कन करायो? अच्छा, जावरे लई गया था। जावरे लई जावा नौबत आई गी बाबू ने। का बाबू, थे मन कीधु कोनी, हैं? केणु सही जे के यार इतर। मु थारे हवेरू पूछणु ज रई गयू। मेरे बाबू ने खाना खाया? क्यों नहीं खाया? खाना चाहिए खाना। क्या बनाया था खाने में आज मम्मी ने? अच्छा, किंकोड़े की सब्जी। मेरे को तो बहुत बढ़िया लगती है किंकोड़े की सब्जी। मेरे बाबू को किंकोड़े की सब्जी अच्छी नहीं लगती। वा, आज के बाद मम्मी को मना कर देना, मत बनाए। वा, एक काम कर बाबू, अब मेल दे नी, मु कई तल में पाणी वार रू, ने थोड़ोक टुवाल ओढ़ी ने बई जा, नी कारो पड़ी जाऊंगा मु। फिर कारो कारो कई थने अच्छो लागूंगा कई, नी लागूंगा नी। अणती वात करनी, मेल देनु कि मां बेवकूफ दोस्त आई रो। हो, मेल दे, हो, नाराज मत वीजे तू। ने ताव आई गयो तो बके गोदड़ो ओढ़ी ने हुई जाजे, ने कूलर में मत रीजे ज्यादा। यो बेवकूफ यहाँ के लेवन आयो वेगा। और सुरेशा, कई कर रो? अम्मल रे नाणू दई रो, तू भी देवार दे यार। पर का रे, तू तो पाणी वाड़ रो यार तल में। तो फिर पूछी के लेवन रो, मां मुंडा थी हुणवा ने? अच्छा चल, वो सब छोड़, मु सोरी देखवान जाई रो। तो जा नी, यहाँ कई मारती राय लेवान आयो कई? नी, मु न्यू कई रो कि मां हाते कोई आवान तैयार कोनी, मां बजी नी आई रहा, वी क्यांक गया तो। अशा लोग हाते कोई नी आवे रे। अरे, कई मजाक कर रो यार तू ही। आ तो मां बजी कोनी, तो मु एकलो जाई रो, तू साल तो बस साल। सोरी देखी ना आवा आपड़े। मारे न देखनी सोरी, मार तो वई गी हगई। ए वेंडिया, मु थारू थोड़ी कई रो कई। मारे देखी ना आवा। के थारो बजी नौकर बैठो, मु तो थार ते सोरिया देखवान चालूंगा, हैं? ए तो थार का उल्लू काम नी आवे, मन कोई हतरे सोरिया देखी ली। पसंद तो एक भी ना आवे। अरे कई करूँ यार, मु हैंडसम अतरो हूँ यार, पर कई मन सोरिया पसंद नी आई री यार। सोरिया सब लंगड़ी लुल्ली। हाँ, ज्यादा लंबी मत फेंक। मार केवार मतलब आमा सोरिया न तू पसंद नी आवे। अरे यार, कई यार, तू इतर कई रो मां दोस्त वई ने। नी, अरे दोस्त नी, कोई भी भले था बजी भी वाला न्यू ज केगा कि थन सोरिया पसंद नी करे। अरे खैर, या बात छोड़ ने मां हाते साल, वो फंटा में नाश्ता करूंगा समोसा री। काले आंजे ज वणिया था मां घरे, काले आंजे ज वणिया था समोसा न आलू वड़ा न कसोरिया। अणती आज मां पेट दुखी रू ने मने आज आवा रो मूड बिल्कुल कोनी। तो एक काम कर, अपड़े यो कर लांगा, कई बोले इने, सा पी लांगा। अशी तपती में सा, के मारनो के मने? एक काम करा, जूस पी लांगा, काइक रो, काइक रो, पाइनेपल रो, आम रो, गन्ना रो, कशो। मारे घरे फ्रिज भरियो अक्को आणा जूस रो। मारे घरे ज ले आयो मैं न, घणू पी रो, मार तो पेट में जगह ही कोनी। नी आवेगा नी मतलब तू? हाँ, नी आऊंगा। वा तो फिर ठीक है, था पप्पा ने भी कह दूंगा कि ओ बार केर ती बात कर रो तो। केर ती, केर ती कई कर रो तो? मां बुआ जी थी कर रो तो। नी, हूं तो सब मालूम मने, केर ती कर रो तो तू। थारा बुआ जी ने का तू बाबू बाबू कर रो तो? मेरे बाबू ने थाना थाया, इतर के था बुआ जी ने तू? अरे कोनी रे, वो तो मां बुआ जी है नी, वणा नानो है नानो। अणती वीने बाबू नाम राखी रही क्यों नी, अणती वीने न्यू पूछा बाबू ने खाना खाया कि नी खाया। अच्छा, अच्छा, थाना बुआ जी नवरा ज बेठा था, वणा नाम अशा रही के बाबू ने सोना ने, अशा नाम राखे था बुआ जी। सब हमजी रो मु, चाल चुपचाप जावरे, मां हाते सोरी देखवा, नी कह दूंगा था बजी ने। हाँ। अरे यार, मत कीजे यार। देख, मां तल में पाणी वानू, एक घंटा बाद मोटर बंद वेगा यार, फिर साला तो। नी, मतलब, थारे काम अटकी रू तो मु रुकूं, हाँ, नी था बाते। चुपचाप साल गाड़ी पे। गाड़ी पे तू पासे थी गाड़ी ने धक्को देवा, तेल भरावा पया कोनी मार्ग पे। ए, कई मु था गाड़ी ने धक्को देवा रो कोनी, ठीक है नी? मु जाई रो बजी कने। हाँ। गाड़ी ने धक्को मु दूंगा यार, दाद भाई। असी कई बात करो यार, रमेश दा। मु दूंगा थाने धक्को। मेरा बाबू मेरी गाड़ी को धक्का देगा? हाँ, दांगा। क्यां फंसी गयो यार, यो बेवकूफ मारी वाता हुणी रो तो। मु ई वेंडो हूँ, यहाँ खेत में वाता करवा लग गयो। अबे ऊपर जाइने वात करूंगा। नी, अतरी जल्दी ऊपर नी जाणू है, थोड़ो बड़ो वई जा, फेर जाजे ऊपर। कई है यार, अरे यार, ऊपर मतलब है नी, छत पे जाइने। वाले साल साल अबे, टाइम पास मत कर। अबे ध्यान थी चैनल ने सब्सक्राइब करीजो ने वीडियो ने लाइक करीजो ने ज्यादा से ज्यादा शेयर करजो ने वीडियो ने। ये अशा दोस्त है मारा। थाने ये अशा दोस्त हुए ने तो कमेंट में बता दो। हाँ, ये तो मारवा र काबिल दोस्त है।